Tamatta inunngortarpugut assigiinnata. Aamma inoqateqarpugut inunnguuseralugu innarluuteqartunik. Imalu nalunartoqarsinnaatigaaq inuuneq ullormiit ullormut takorloorsinnaanngisatsitut mumissinnaalluni. Innarluuteqalernermi timikkut piginnaasat tassanngaannaq killeqalersinnaasarput. Inuunermilu allannguutit naqqaniit sungiunniagassaasarlutik. Timikkut piginnaasatit innarlerneqartut takorloorsinnaaviuk? Immaqa tamanna itinerusumik eqqarsaatigerusunneq ajorparput. Hallo, Elisibannguaq. Hallo, hallo. Hej. Goddag, goddag. Hej. Goddag. Ullumikkut qanoq ippit? Ajunngilanga kisianni sila taamaannerani misigisimalaarpunga nukillulaarlunga. Aap. Soo. Angerlarsimaffinnguara. Tassa angerlarsimaffinnguara. Tikilluaritsi. Qujanarujussuaq. Soo. Imaattoq kaffisorusulaarsinnaassuusi. Ja, qujan. Qaqa. Soo, uuma takku tassa taamatut ila uuma eqaarsaartittarnerani, una manukeqannginnerani, tassa uunga, ila uunga, taava uunga, ukua atasinnaasunnguit tamaasa atorluarlugit. Quleriartarpakka taakku tamaasa, soorlu uunga quli, uunga quli. Ja. Elisibannguaq, imminut ilisaritissagaangavit qanoq ilisaritittarpit? Elisibannguaq inuk nuannaarusuttuuvoq. Inuk tunniussaqarusuttuuvoq. Uteritsuuvoq, anguniagaqarusuttuuvoq. Taassuma, asannittuuvunga aamma ataqqinnippunga. Nersualaarinninni atortuuara. Paasinninni atortuuara. Taakku tassa nikissinnaanikuunngitsoq massakkut una 1 literi qalannikoq tigummilluarsinnaallugu tamaakkuivaat. Soo, titorfinnguit. Arlaannik ikiussavakkit? Immaqa uku, aa. Yes. Tassa nammineq nukkassarnippit, nammineq nukkassarnera taamanna massakkut kinguneqarpunga. Soo, ilaana taama tassa kinguneqarpoq. Imminut soqutiginera, taamatullu inissisimanera, imminut nukkassalerama, Elisibannguaq. Imminut aallaavigissaaq. Nalunaaqutalerusunngilanga. Timera pingaartissavara. Kisianni ullaakkut iteraangama suliartortutut inissittarpunga. Ullaakkorsioreraangama qasuersaalaariarlunga tassa suliakka siulliit atukkakka uumap una imaappeertertillugu, suliaritillugu. Kaffisorniarit. Qujan. Elisibannguaq, tassa 2012-imi nukillaarnermut nappaammik eqqugaanerpit kingorna ullormiit ullormut innarluuteqalerputit. Qanoq misigit? Puittuunganersuup iluaniippunga soorlu sinnattuaqisutut misigalunga. Nalunngikkaluarpara ulikarlunga, unnuaq ilisimagaluarlunga, unnuannarmi akiukkama takuneqanngitsoorlunga taava 9 tiimi naqqoqqaniillunga. Tupannarpoq. Imaannarlunilu, arra. Imaannarlunilu, uu, mea, tassa siulliit taakku ajuaannartut, meerannguakka. Soo, sinnattuaqqisutut misigineq, ilumoorneq, susungaana. Mobiileriasigaluarpara, misigigaluarpara tigorusullugu, tigusinnaanngilara. Niperaanisinnaanngilara. Nilliariaraluartaqattaarpunga meeqqakka taajorlugit. Soorlu nguaa, asasaraa, kisiat tusaasaqanngilanga. Misigeqqaarpunga immaqa tusilarlunga. Kisianni paaseriataarpara, nå, nikissinnaajunnaarsimavunga. Taava eqqarsaatikka aallartippakka timera nillertimmat. Eqqarsaatikka aallartippakka Naalakkamut ikioqqullunga. Aamma taanna tupinnarpoq. Taava tassa ullormiit ullormut sulisinnaajunnaarputit. Qanoq taamanna sulisimalluni taava ullormiit ullormut timinnikissinnaajunnaartoq. Misigissutsitigut qanoq ippa? Misigisarnikooqaanga atorfissaarullunga. Nuannarisuugakku suligallarama suliffiga. Nuannaralugulu sulinngitsoorfigerusunngisaannagara. Sullitakkalu meeqqat nuannaralugit ila. Aallaqqaammut akueriuminaatsitsineq. Taava makkununngasagullunga. Tigoriaannaat, perlilertutuaannartutut inisseqqaneq. Sooruna, sooq uanga. Taamaaligama anaanatut inissisimanera appariaallappoq. Soo, pikkunarpoq. Taamaattorli eqqarsarputit namatut tunniutiinnarsinnaanngilanga. Taava uku maanna ukiut arfineq-marluk qaangiupput. Tassa nammineq iliuuseqarfiginikkut nammineq piumassutsit aallaavigalugu massakkut nammineq inni nammineq pisinnaanngorputit. Soo. Soo, angerlarsimaffinnguanniippunga suna tamaat suliaraara. Iffiornerit, aatsitsinerit, asattuinerit, una piginnaasaqalernera aallaavigalugu, nukittoriartornera aallaavigalugu, sapinngisai. Ilaanni inulaanngai angutinniarsarilaartarlugu. Oqaluullugu angusinnaavat. Soorlu taamaattoq inissisimanikkut imminut tatiginerulerneq. Tassani suli annerusumik qaffappoq suli piginnaanngorsaaqqissinnaavunga. Timikkut piginnaasaqalernera nuannaarutigalugulu imminut pattalaarutigisarpara. Hej, Christina. Hej. Goddag, goddag. Kom ind. Qujanaq, tammarluaqaagut. Der var det bare det her. Sisimiorarsuarmi tammangajaavippugut. Qanoq ippit? Aju, jeg er træt. Og så har jeg vasket tøj. Ja, aqagumi aamma aallaqqilereerputit. Aap. Ja, ja. Yes. Kom ind. Isikkivinnguaq. Skal jeg rulle ned? Nej, nej. Nej. Qitsuk, usiuffa qitsuuteqarputit. Ah, sig hej, Ziggy. Qanoq, Ziggy? Ja. Ziggy? Stardust Ziggy. Kom. Hej. Kom og sig hej. Ittuulaarluni. Kiisamiuna angerlartunga. Ja. Tassa sisamanngormalli angerlartussaagaluarluta kinguaattooratta. Taava tassa aappaa ippassaq tikippugut pilluta pilluta. Pissanganarseruttortoq sila. Kisianni angerlaqqaalaarusullunga. Aqagu aallaqqittussaagaluarlunga. Kisianni aamma qanoq, lidt har også ret, taama oqartarput. Angerlarsimalaarlunga ajunngilaq. Tassami. Christina, ilisaritikkaangavit imminut qanoq ilisaritittarpit? Christina Johnsenimik ateqarpunga, Sisimiormiuuvunga. Inuit innarluutillit illersuisuat. Tassa maani peroriartorpunga. Maani inuuneqarpunga. Marlunnik meeraqarpunga. Nukarleq silamiippoq massakkut, angajulleq aappaminiippoq massakkut. Paarlakaajaallutik inuupput. Ups, jeg har et problem. Beklager. Ja. Ikippara? Qasuvunga. Tassami tupinnanngilaq aamma angalasaqattaarnikuullutillu periaravit. Ja. Maani. Niaqquinissiniarussimassaaq. Suu, imma jetlaggeqqalaarpunga Nuumminngaanniit. Ja. Tassa innarluutillit illersuisorivaatsit. Ja. Sooruna innarluutillit illersuisunngortutit? Soqutigisarigakku illersugassat illersorneqarnissaat. Taava qinnuteqarpunga. Atorfik taanna takullugu imaattoq. Sammeqqammerlugu. Kommunimi taamani suligama. Taava høringssvar sammeruttorlugu imaattumut. Inatsisissamut. Taava feriaqqammiusallunga takoriasaarpara pissarsiortoq. Taava, naa, misiligaluarlanga, taava tassa iluatsippoq. Christina, innarluutillit illersuisuattut suliatit nalinginnaanerpaat suuppat? Immaqa saaffiginnittut paasiniaasut. Amerlapput. Taava aamma soorlu høringssvar. Aamma qanittumi angalavugut, taava rapportiliarivarput massakkut. Sorpassuarnik suliaqarpugut. Taava aamma piffissami kingullermi immaqa tusarsaanerulerami illersuisoqalersimanera, taava soorlu nunat avannarlerninngaanneersut aamma saaffigisarpaatigut arlaannik peqataarusunnersugut projektinik assigiinngitsunut. Innarluutillit taanna illersuisuattut illersuineq taanna. Qanoruna paasisassat? Pisinnaatitaaffinnut tunnganeruvoq. Imatut inuk ataasiakkaarluni qanoq illersorneq ajorpara, soorlu eqqartuussivimmi suligallarama inuit ataasiakkaarlugit illersortarpakka eqqartuussivimmi. Kisianni massakkut tamakkiisumik pisinnaatitaaffinnut assigiinngitsunik, soorlu FN-ip isumasioqatigiinnera, taanna, hvad hedder det, handicapkonventioni malinneqarnera imaattoq. Malinnaaffigivarput. Taamaammat aamma soorlu inatsisilioraangamik innarluutilinnut arlaannik soorlu attuumassuteqarsinnaagunik aamma eqqumaffigisarpagut. Qanittumi aamma soorlu kollegianut tunngasut suliarivagut. Tassanilu aamma eqqumaffiginiarlugit tikikkuminassuseq, soorlu inuit innarluutillit imaluunniit kørestolit allalluunniit aamma periarfissinneqassasut kollegiaqarnissaminnut. Nunatsinni innarluutillit ikiorneqarnissamut periarfissaasa ilagaat Pissassarfik aamma Tilioq. Pissassarfik Sisimiuniittoq tassaavoq nunarput tamakkerlugu innarluutillit pissassariartarfiat 2018-imi februarimi ammaanersiorneqartoq. Innarluuteqaruit pisariaqartitsillutillu kommunerisanni sullissisuit pissassariassanersutit aalajangissavaa, taamatullu Pissassarfimmut innersuullutit. Innarluutit assigiinngitsut aallaavigalugit Pissassarfimmi pissassartitsissutigineqartarput, soorlu qulaajaaneq, erseqqissaaneq, ilitsersuineq pikkorissaanerlu, aamma soorlu timikkut sungiusarneq, ikiorsiissutillu atornissaannik sungiusarneq. Inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq aamma Pissassarfik imminnut attuumassuteqanngillat. Innarluutillit pisinnaatitaaffitik malillugit pineqarnersut aamma siunnersuineq Tiliumi suliarineqartarput. Pissassarfik isumaginninnermut aqutsisoqarfiup ataaniippoq, innarluutillillu pisariaqartitaat aalajangersimasut aallaavigalugit sullissineq pisarluni. Hallo, Elisibannguaq. Hallai. Hallai, hallai. Goddag, goddag. Goddag. Hej. Ajunngilatit? Ilaanna, ajunngilanga. Ja. Sinilluarsimagama iterluarpunga. Ja. Soo. Hallimukalerpugut. Aappi. Tassa maani eqaarsaarlutillu pisarputit. Soo, maani tassa sapinngisanni sapaatip akunneranut massakkut marloriartarpunga. Aallarteqqaarama ukioq siulleq sapaatip akunneranut pingasoriartarama. Okay. Immaqa sungiusarnerullunga. Ja. Taava timera piginnaasaqalernera aallaavigalugu qisuariaqqagami iluarsiartorninni aallaavigalugu. Timikkut taava ippinnartut takkussuukkamik. Taava taakkua imaattorusunnagit, pinngitsaalerusunnagit, ippinnarfiini angerlarsimaffinni eqaarsaaginnartarpunga. Okay. Soo. Ja. Ullumikkut ippinnanngimmat maaniissaatit. Taa. Soo, maannarpunga, naa. Ippinnartoqanngimmat. Qilanaarpunga. Ja. Soo. Taava siullermeerlunga timera kissasseqqaartarpara ikani. Uku atorsinnaannginnakkit. Ja. Una siffissakka eqqarsaatigalugit. Taava. Ja. Inga 5 minutter missaani imaattoq timera kissassertarpara. Okay. Taamanna ullormiit ullormut ila nukillaarlutit pinikuuvutit. Massakkullu imanna eqaarsaarlutit pisinnaallutit. Sunaana taamanna imaattoq nukittoqutigitigigakku, taava tunniutiinnanngissutigigakku, sunaana taama pissutaatigisoq? Isumaqartarpunga silattorpunga Elisibannguaq uteriissinnaasartoq piviusumut. Aamma taamaattuugusuli. Isumaqartarpunga aamma qamuuna anersaakkut nukittuneq. Ingerlaqqinniarnermi imminut eqqumaffigineq. Maani tangikkallarama sikeriarlunga imaaligaangama taava uppittarpunga. Okay. Aqussinnaannginnamiuk. Ja. Aamma. Ataaserlu. Kakkaak. Kakkaak. Qasseriarpit? 50. 50 sinnilaaginnarpakka. Ei. Aatsaat kisianni takorloorlugu 5 kiiluminngaanniit massakkut 20 kiilu. Ja, kakkaak. Ila. Timera nikisinnagu. Ja. Annerusumik nikisinnagu. Una talitai aalannerullutik. Ilisipannguaq tassa, aamma tassa pualasoorujussuanngoraluarputit aamma ila. Suu. 136 kiilunngoraluarputit. Ja. Aamma tassani innarluuteqalernerpit kingorna. Suu. Massakkulli? Massakkut kingullermi qaammat kingulleq oqimaalutarpunga 72 kiilu. Pingasoriarlugu oqimaalutarpunga 72 kiilu. Taava eqqarsarpunga. Nå, kingulleq arrortikkuminaat. Ja. Taamatut eqqarsaannartarpunga kisianni qamuuna oqarfigisarpunga 10 kiilu tungaanut peqqikkukku suli soorlu imminut iluaqusertissallunga. Kisianni ajunngilaq, tassaniippunga, tassaniinniarallarlanga ajunngilaq. Uunga imaalerusunngilara timera. Soorlu pisut ataasiakkaarlugit, ullut ataasiakkaarlugit ingerlappara taanna. Aamma imminermut iluaqutaanerugami. Ja. Ingammik ullormiit ullormut suliunnaarnikuulluni. Pingaaruteqarpoq taanna imminut oqarfigisarnissaq. Uunga eqqarsarusunngilanga, una tigorusunngilara pisoq ullumikkut naammalli. Halløj. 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 Goddag, goddag. Nej, den. Ilisipannguup pania. Ej, ja, ja. Ajunngilaq. Ja. Ja, ja, dejligt, dejligt. Ilisipannguaq, tassa ukiut arfineq-marluk maannakkut qaangiussimalerput nukillaarnermi nappaammik eqqugaagavit. Taamani ukiut arfineq-marluk ingerlaarneranni innarluuteqalersimanerit soorlu inuiaqatigiinninngaanniit qanoq illit misigiffiginiarpiuk? Assigiinngitsorpassuarnik misigiffigisarpara. Piviusoq imaappoq ilaasa kanngusoqquaanga. Ilaasa misiginneqatigivaanga. Ilaasa allatut ajornaqaaq, ila akueriniarniaruk. Qannguaruna, assigiinngitsorpassuit imaattorpakka, nalaappakka. Tassa 2012-imi ullormiit ullormut taanna nukillaarnermi nappaammik eqqugaagavit, taanna ullormiit ullormut innarluuteqalerputit. Kisianni aamma taanna sioqqullugu tassa 2001-imi inooqativit aamma unatarpaatit. Timinnilu maluginiutitit assut killeqalerlutit aamma. Suu, eqqarsartaatsikkut timikkullu qitima innarlernerani ukua malugissusai malugiunnaarakkit. Taanna aallaavigalugu maluginngitsugaqartarpunga. Kingusinaap paasisannik taava imaattortarpunga, perusuersartarfimmukartarpunga, siullermik aliasuttarpunga takugaangakku. Taava kisianni massakkut akuerinerulerlugu ila panimma oqaluuttarmanga, nassuiaallunga, kanngusuutissaqanngitsunga, tunuarsimaassutissaqanngitsunga, oqarsinnaasunga, nammineq aamma oqarfigisinnaaginni aamma taanna atorluartarparput, oqaloqatigiissutigisarparput. Putsi, tassa anaanat taamani 2012-imi ullormiit ullormut innarluuteqalerpoq susinnaajunnaarluni. Qaammatinilu pingasupajaani susinnaanngivissorluni. Tassa innarluuteqalerpoq. Illit qitornaattut tamanna qanoq misigiviuk? Siullermik tupannarpoq. Iliuusissaarunnarpoq. Nalullugu ilumut paasinagu sunersoq. Tupannarpoq. Inuusuttuaraavunga taamani atuartuullunga. Taava misigisimanikuuvunga ikiorneqarnerusinnaagaluartoq. Taavalu ilitsersuunneqarsimasinnaagaluarpunga qanoq ikiussanerlugu. Annermik nukissakka atorlugit ikiornikuugakku. Taavalu aqqutissiuunniarsaralugu qanoq ingerlariaqqissinnaanersoq. Taava tassa taamannak ullormiit ullormut innarluuteqaleraluarluni anaana taamaattoq ingerlariaqqilluni innarluuteqalernini akueralugu taavalu eqaarsaartarnermigut siuariartorpoq. Sunaana illit pissutaasoriviuk taamannak tunniutiinnannginnerani? Imatut taasinnaavara, perorsaanermini uagut taava taama pinikuugatsigut. Taavalu qamuuna nukittunini annermik pivaa taavalu imminut tatiginini. Annertoorujussuarmik imminut tatiginini uniinnarnani ingerlariaqqinnera taanna. Nukissaqarnermik tassami. Imminut tatiginera nukissaqarnera. Taavalu inuunerinngisaminik inuuneqarnissani perusunnaajoramiuk. Taava tassa aqaguagu innarluutillit illersuisuat Christina naapittussaavat. Tassani taama siunnersorneqalaarlutillu pisussaavutit. Taanna naapinnissaa innarluutillit illersuisuata qanoq takorluugaqarfigiviuk? Neriuuteqarfigivara tassunga eqqartullatsiakkannut tunngatillugu soorlu perusuersartarfimmut tunngasumut. Tassunga neriuuteqarnerpaavunga. Aamma neriuffigivara, eqqarsaatigalugu pisariaqartippara. Qamuuna uummatikkut inissinnissaa taanna. Kinguaassiuutinut tunngatillugu. Neriuutima annerpaartarivaa tassuunakkut aqqutissiuutissagaanga, inuttullu soorlu qanoq immaqa nukittorsarsinnaasoq immaqaluunniit qanoq ilioruma uannut pitsaaneruva. Taava illuatungaatigullu taanna tarnip pissusaanik ilisimasalimmik malugisarpara pisariaqartillugu. Qaa tammartajaarassi aa. Isuu tammartajaaratta pikungarutta. Qanormaa taanna Facebook tammarutta, tammavikkutta. Christina, innarluutilinnut illersuisoqarnissaq sooruna pisariaqarpa? Pisariaqarpoq pisinnaatitaaffiit ilisimasaqarfigilernissaat. Kinaagaluarutta, qanoq ittuugaluarutta, tamatta pisinnaatitaaffeqarpugut. Innarluutilinnik sullissisuunerit inuuninni qanoq inittutigiva? 24 timer ullormut. Aap. Immaqa qanoq. Arlaatigut attuumassuteqarfigilaaginnaavippara aamma freeraluarumaluunniit, ila massakkut soorlu apisimavoq. Quasappoq, pisorluttunut torraavallaanngilaq. Qanoq immertigissagami? Bare sådan lige. Så har til lufthavnen i morgen. Nå, aqagu aallarnissannut naammakkuni ajunngilaq aa. Aap. Innarluutilinnut soorlu periarfissat, soorlu inuit angallaviini periarfissat eqqarsaatigissagaanni qanoq oqaatigineqarsinnaappat? Nunarput pissanganalaartartorujussuusinnaavoq taamatut aputeqartarluni, sikoqartarluni, sivingasulaartunik aamma imaat aqqusineqartarluni pigami. Qanittumi Washingtonimiippugut, maluginiarpara pissutsit allarluinnaasut, suna tamaat innarluutilinnut naleqqussagaapput, allaat pisiniarfinni atisanik misiliisarfiit immikkut kørestolilinnut naleqqussagaapput, pisuinnartunut aamma soorlu tappiitsunut maniilakuluttut malunnartut, ulorianartut sianigalugit taamatut. Malunnartut. Una soorlu. Ja. Ilaannikkut saneqqukkaangatta takusinnaasarpagut soorlu kørestolerlutik, elscooterlerlutik arlaannilluunniit isersinnaanatik pisiniarniaraluarput. Taava sulisut annissuisaqattaarlutik una. Imaluunniit una. Naasulivik una. Inuttut nuannernavianngilaq taamatut pisiniarniarluni pisiniarsinnaanani. Ja. Pisuttuaqatiginikuuvugut handicap-ugemi, taava assigiinngitsut ornippagut. Aamma inga, soorlu Tiggaliorfik, iserfigineqarsinnaanngilaq imaasiallaannaq. Kanunga aamma angalavugut, Grønlandsbankimut. Grønlandsbanki aamma majuartarfeqarami. Kisianni tunuatigoorlutik isersinnaapput, kisianni taanna sermiinnanngortarami. Nunarput innarluutilinnut qanoq tulluartigiva? Tulluanngitsorujussuuvoq. Siullermik soorunami ukua ilai iliuuseqarfiginissaat ajornarpoq. Apisarpoq. Taanna iliuuseqarfigisinnaanngilarput. Aamma sivingassuseq ukua, ingammik maani Sisimiuni, Qaqortumi, Maniitsumi takusarpakka sivingalaartorujussuit aqquserngit. Kisianni allat uagut inuit namminneq iliuuseqarfigisinnaavagut sanaartornermut tunngasut. Ila taakkua ajunnginnerulersinnaapput. Taamani apisimatillugu kaassuartakkanik angallateqartuulluni. Maani ullormi aperataarsimagaangat ilungersunalaartarsimassasoq soorlu. Soorlu una. Rampi ajunngilluinnaraluarpoq, sivinganera aamma ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni qanoq isilluta tikissagatsigu. Ja. Innarluutillit ulluinnarni qanoq qanimut naapitsigisarpigit? Telefonikkut ullut tamaasa. Ullut tamangajaavisa sianerfigineqartarpugut, saaffiginnittut. Taava taassuma saniatigut sapaatip akunneranut naapitsisarpugut. Aamma tassami inuit aamma isersinnaasarput allaffitsinni siunnersorteqqullutik. Innarluuteqalernikoq ullormiit ullormut, Ilisipannguaq aqagu naapittussaavat. Siunnersulaarlugulu. Qanoq eqqarsarpit? Pissangagivara. Ilaannikkut tusartuartakkagut tusartarpagut, paquminarsinnaasut imaluunniit ilungersunarsinnaasut. Kisianni aamma nutaarsiassartaqarpoq arlaatigut assigiinngitsunik. Pissangagilaarpara inuunera aamma qanoq innersoq. Paaserusullugu qanoq inuiaqatigiinni isigineqarnera qanoq ippa, suna ilungersunartuuva, suna oqinneruva, soorlu innarluuteqalersimanini aamma akuereerpaa imaluunniit suna sumut killippa. Ai. Saakkusana. Ingasaau. Itilleqaqarsui aamma. Ja. Qalipaatinut taat. Ja. Qalitorsaq. Innarluutilinnut illersuisoqarneq. Qanoruna atorneqartussaq. Tassa paasissutissiisussaavugut assigiinngitsut pissutsit qanoq ippa nunatsinni. Tassa qaammarsaanerit taakkua ingerlattussaavagut. Taavalu aamma suliniutigisarpagut soorlu inunnut isiginnittariaaseq allanngueqataanissaq taanna aamma suliniutigisarparput. Inatsisinullu aamma tunngasut, tusarniaanerit taakkua aamma piffissaq annertuumik atortarpagut. Taavalu aamma ukua siunnersuisarnerit annertoorujussuarmik piffissami tigoqqaasarput. Ja, tassa imaappoq uani inuit innarluutaat immikkut ekspertiuffiginngikkaluarlugu kisianni ukua soorlu innersuussinerit qanoq iliortoqarpat pitsaanerussanersoq. Inatsisinullu tunngasut taakkua immaqa. Suu. Pingaartinnerullugit. Ilaat pikkunaatsoorpaluttarput soorlu saaffiginnillutik paniga autismimik innarluuteqarpoq qanoq ilioruma pitsaanerussava. Kisianni nassuerutigisarparput aamma taanna ekspertiuffiginngilagut makkua diagnosit tassami innarluutit assigiinngitsut. Taamaallaat inatsisit soorlu nalunnginneruagut. Kisianni innersuuttarpagut soorlu ikaniipput Pissassarfikkormiut. Kakkaffigisorujussuuaat taanna siunnersuineq. Taava inuit ilaat aamma sianertarput, inuup normua taareerlugu, neriuuteqarlutik arlaannik iliorsinnaasugut soorlu kommunimi sianerluta. Una imatut sullissavarsi, ja, qaa una suliaq naammassiniarsiuk, kisianni pisinnaatitaaffeqanngilagut taamaaliornissatsinnut. Ja. Aamma taamaaliortussaanngilagut. Ja. Nunarput innarluutilinnut tulluassusaa apeqqutaavoq illoqarfimmi sumiinnerluni. Taavalu uani isiginiagassaavoq aamma illoqarfinni nunaqarfinnilu illoqarfiup nunaqarfiullu qanoq isikkoqarnera. Assersuutigiinnarlugu illoqarfinni nunaqarfinniluunniit illoqarfiup qanoq isikkua apeqqutaalluni aamma majuartarfippassuaqarpoq. Kisianni aamma nunaqarfeqarluni illoqarfeqarpoq aamma majuartarfeqarpianngitsunik. Ukua tikissagutsigit illut tikikkuminarsarneqarneri illoqarfinni anginerusuni nalunngilara tikikkuminarsarneqarnikuusut. Tassani eqqaasinnaavara kaassuartakkanik qamutartut iserfissiaat taakkua suliarineqarnikuupput illoqarfinni anginerusuni kisiannili nunaqarfinni nalunngilara amerlasoorpassuarni tamakku ajornartorsiutigineqartut. Tassa innarluutilinnik sullissagaanni pingaaruteqarpoq innarluummik sullitap suunera, tassa innarluutip suuneranik ilisimaarinninnissaq, tassa taanna pingaarnerpaarpaatut inissisimasarpoq. Imaakkami sullitap innarluutaa ilisimanngikkaanni aamma ilisimasat tassa ikiornissaanut ilisimasassat aamma killeqartorujussuugamik. Taamaattumik ilisimasaqarluarnissaq tassani pingaaruteqarpoq. Tassani oqarutta immaqa diagnosi taagortigit autismertumik sullitaqarputit. Taava ila ukua autismertut aalajangersimasumik aamma taakku sullitassaagamik. Taava ilisimaarigutsigu qanoq sullitassaanersut. Taava aamma oqinnerusumik sullissisinnaavugut taamaasilluta. Innarluutilinni inissaqartitsineq suli nunatsinni nutaatut taasinnaavara. Imatut kingumut oqarsinnaavugut qanga innarluutillit inunngoraangata Danmarkimut nassiunneqartarput, tassa qangaanerusoq, ukiorpaaluit kingumut qiviartariaqanngilagulluunniit, kisianni massakkut tamaani nunatsinni massakkut najugaqarfinnut assigiinngitsunullu inissittalernikuupput. Kisianni ataatsimut isigissagaanni suli qanoq inissaqartitsineq innarluutilinnut suli inerisagassaarujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu akuutitsineq. Akuutitsineq taanna eqqartussagutsigu immaqa suliffeqarfiit, illoqarfiit ataasiakkaarlugit taajussanngilakka. Nalunngilara illoqarfiit ilaat tamakku tungaatigut siuarsimasut, kisianni ataatsimut isigissagaanni soorlu innarluutillit sulisinneqarnissaannut tamakku suli aamma inerisagassaapput. Haluu. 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 Ajunngilatit? Ilaanna. Ja, ja. Ajunngitsorujuuvunga. Ja. Tassa maannakkut Christina, innarluutillit illersuisuat oqaloqatigiartulaalerpat. Suu. Qanoq ippit? Ajunngilanga, neriuuteqarlungalu aggerlunga. Ja. Ilisipannguaq oqaloqatiginnilluarina. Qujanarlu. Ja. Super. Hej. Haluu. Hej, kom ind. Qujanaq. Hej. Haluu. Uanga Christina. Uanga Elisibannguaq. Naapinnikuuvugut aamma. Soorlumi. Ila. Kaffisoriartornikuuvunga. Uffami. Ullorsiortoqartillugu. Aap. Ja. Qamani. Suu, ilumut. Suu. Iserniaq. Kavaajara sumi? Taakani. Aajuna. Uunga aamma ilinniarsinnaa. Itta. Sioraasalertarpit? Naa, sukkulernaajuppunga. Saavissannaavunga. Immuusat. Aap. Suffaqarpunga. Aap. Sumut ingissavit? Ajunngilaq, ajunngilaq uunga. Suu? Tusaaniarninni. Ja. Taamatut niaqqunni innarlernermi kinguneringamiuk. Imatut ilaannikkut ajornaajorpoq. Ilaannikkut imaalivissortarpunga. Tusaaniarneq imaluunniit. Suu, taava soorlu ilannguakka oqaluukkaangakkit, ilaanni siutinni tatsittarpara. Aap. Innarluuteqalernikuuvutit. Suu. Aap. Innarluuteqalernikuuvunga siullermi 2001-imi. Aap. Innarlernerup kingorna, annersagaanerup kingorna. Niaqqukkullu qitikkullu innarlerama. Taava ullormiit ullormut suliunnaariataarpunga. Taava maannguuterpugut nimi, tolvimi novembarimi, qanoq, oqarusunngilanga susinnaajunnaarpunga. Kisianni timikkut nappaammik nukillaarnermik eqqugaavunga. Tassanngaanniit ullormiit ullormut aamma misigeqqillugu, qanoq. Immaqa qaavatsigut innarluuteqaqqilerneq. Elisibannguaq nuannaartuunikuugami. Taavalu ikeriinnaat matusoornikuulluni. Taava massakkut Elisibannguaq uterteqqinniarsarigiga. Elisibannguaq nuannaartoq. Akuerinikuuviuk? Oqaatiginnaajuleq. Uani nalunngilara. Nuannaaqqilernikuullutit oqarputit. Suu. Taamaanngikkaluaravit? Imaluunniit qanoq inuuneq allanngorami? Utoqqatserusunngilanga. Ippassaq tammartorpunga. Tammartorpoq ippassaq. Ippassaq uatsinni taamaalisoorama. Taanna una pikkunartarpoq. Ja. Uteqqissooq. Oqaatigivat aamma pisariaqartitsillutit soorlu psykologimik oqaloqateqarnissallutit. Suu, taanna neriuuteqarfigisara, qanoq, matoqqanikuugamik kanngusuutigisartagara. Siullermik naluara. Taamaallungaana angerlarsimaffinni paaseriataarakku naamasaqarlunga. Taava panikkuliaq nereriartortussaagama taakkunnarpunga nassaarinagulu. Taava qalligaluttuinnartutut ikkami. Taava, ajunngilatit anaana? Suu, imaattut, qanoq, wc-mukarusunnersunga aperivaanga. Taava ajunngilaq, taqqamunnarpunga, taqqamani paaseriataarpara nakkarsimasoq. Ila tiimi sioqqullugali taakani angerlarsimaffinni. Taavalu malugінnanga. Ukuukkut ilisimajunnaartarami ila uppatikka. Innarlernerup kingorna, annersaanganerup kingorna taakkua. Ingammik aqitsumi imaattoraangama taava nikuikkaangama ilisimajunnaaqqasoq alloriarniaruma siumuinnaq tigisarama. Ingerlaqqissinnaannginnami. Ja. Peqqinnissaqarfimmi soorlu oqaatiginikuuviuk soorlu nakorsiaravit? Ja. Sapernikuuara. Pingaaruteqarpoq. Ingerlateqqissallugu. Immaqa arlaannik ikiorsiissutinik peqaruttortoq. Tassa peqqinnissaqarfimmi arlaatigut immaqa innersuussisinnaassapput aamma sungiusarnissannulluunniit. Ajulla. Pulaartikkina taamaallutit. Suu. Maaniippugut. Aa. Taakkuinnaat. Suu. Takuuk. Pulaarnikuugavit tunissavakkit. Aajuku suliarinikuusagut 2018-imi. Taavalu aajuku inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit. Aa. Nå. Taskissallu. Uu. Qujanaq. Ajunngeqaaq, qujanarujorujorujussuaq tunissuternut. Ajunngikkina. Qujanaq ilissinnguillu, qujanarlu siunnersuutinnut pitsaasunut. Takuss. Takuss. Aluu, Elisibannguaq. Haluu. Oqaloqatigiinnersi Ane Kristinalu qanoq ippa? Ajunngitsorujuuvoq. Isumaga uniutinngilara. Taakku neriuutikka. Neriuutinni siunnersorneqarpunga. Ja. Nuannerpoq assut. Ja. Suu. Saaffiga iluarisimaarpara. Qujanassusia. Suu. Elisibannguaq, ajunngitsunnguussaatit. Ila. Ila illinnguarlu. Ja, ja. Qujanarujussuarlu. Ja, qujanaq malinnaavigilaarsinnaagatsigit. Qujanaq. Ilissinnguillu. Ajunngikkina. Ilissinnguillu qujanaq. Bye. Bye bye. Inuiaqatigiittut innarluutilinnik peqataatitsinerput naammappa? Illit innarluuteqalissagaluaruit periarfissatit naammassoraagit? Inuunermi ullormiit ullormut sillimaffiginngilluinnakkatsinnik allanngorsinnaasarpoq. Innarluutit assigiinngitsut aallaavigalugit periarfissiinermi innarluutillit aamma tunniussassaqarput. Naallu inuunermi pisut paasiuminaassinnaasaraluartut akuersineq periarfissanik nutaanik ammaassisinnaavoq.